Wal amalu sholih khairu qaidin ilal jannah. Perbuatan-perbuatan soleh itu sebaik-baik yang menuntun menuju ke surga. Cuma kita kada tahu lewat amal mana. Kalau Imam Al-Ghazali itu sebab menginumi lalat cuman. Dalam kitab Nasaihul Ibad, mengarang kitab, lalat kehausan hendak minum, minumi sidin. Sebab meminumi lalat, kesian, maka dapat tempat yang mulia. Kalau Imam Syibli rahimahullah, itu sebab menyayangi kucing. Makanya kita kucing disayangi di rumah tuh. Ini kucing karena jentil hari-hari. Terbalik, terbalik telinga kawan. Mengungung kayak helikopter di telinganya. Ha, kucing hanyar maambil senangin sehimpil, mengapung, maambil sesapu lidi, mahambat burit kucing. Kucing dihambat di burit, melacung. Hah, tiga kali kucing melacung, ampat kali takamih. Senangin pun takipai. Itu namanya tidak pri kekucingan namanya. Kita kada tahu sebab apa kita nanti dapat rahmat Allah. Maka belajarlah kita menyayangi semua makhluk Allah sekalipun bukan manusia. Nang ketiga, nang ketiga, belajar menyayangi para aulia. Orang itu hidup barakah karena memuliakan orang-orang nang dimuliakan Allah. Makanya kalau munduk pesantren, orang yang mengabdi dengan gurunya, itu hasilnya kada sama dengan orang yang sekedar belajar tapi kada suah maharung guru, kada sama. Kada sama. Orang-orang nang hibat-hibat itu rata-rata mengabdi dengan gurunya. Itu rata-rata. Makanya ada guru nang ceramah di Banjar tuh. Ujar sidin menuntut ilmu tuh nang nomor 18. Nomor satu ya mengabdi. Mengabdi kepada guru, mengabdi kepada para aulia, itu menyebabkan hidup barakah. Makanya kita belajar menyayangi para aulia Allah. Warasatul anbiya. Nah, warasatul anbiya. Nang keempat, supaya hidup masuk surga senantiasa menetapi tawadu. Nabi tu syadidal haya'i wat tawadu. Nabi tu bersangatan pemalu dan rendah hati. Padahal Nabi tu paling hibat, tapi Nabi rendah hati. Man tawadda'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang merendah diri, pangkat diangkat Allah. Siapa sombong, pangkat diturunkan Allah. Maka kita sehibat apapun, dak boleh merasa hibat, apalagi asli kada hibat. Nang hibat kada boleh. Kenapa? Hibatnya kita kada terlepas kerja sama orang lain. Orang sugih kenapa hibat? Karena ada orang nang balum sugih bagawi. Cakanya orang sugih berataan, mana sugih orang hibat? Di mana hibatnya? Handak makan di warung, mana ada warung? Orang sugih berataan, siapa nang handak membulah warung? Amun kini sugih berataan, handak memakan senangin, di mana nukar? Orang di nang ke lautnya, mau handak senangin, tangkap surang. Hibat lah orang sugih, duit sakarung. Napa ini tukar? Orang jualan dede. Kalau kita ni sugih berataan, handak menukar beras lantik bamban, di mana? Orang bahuma dede. Siapa yang bungol bahuma, sugih berataan dah? Amun kita ni sugih berataan, ban mobil kempes, ke mana nempal? Bingkel dede. Orang sugih berataan, siapa nak jadi bingkel? Tampal pucuk pisang, dua kali melatus dah. Makanya hebatnya orang sugih karena ada orang nang balum sugih manulung begawi nu kita. Makanya jangan kasar awan bawahan. Jangan kasar anak buah. Kalau inya kompak ampihan, siapa nyabitakan pinang? Amun kita nyabit pinang surang, membelah surang, menjemur surang, tadahulu awak latat pada pinang. Siapa bilang belimbing tak masam, sudah masam kelat pulang. Siapa bilang menjemur hitam tak hitam, sudah hitam mengkilat pulang. Apa tadahulu awak karing pada pinang. Untung ada orang yang belum sugih begini kita, maka jadi orang sugih jangan sombong. Jadi pejabat gin kada boleh sombong. Mun dede nang memilih, kayapang duduk? Aku nih buktinya dada orang yang milih aku jadi anggota dewan, kada suah duduk di kursi dewan aku. Aku duduk kursi surang di rumah, kursi plastik pulang tuh. Tapi puas aku, dada nang wani menggisir kursiku. Tarai gisir, kuambil pulang. Kenapa? Kursi-kursiku. Masalah buat lo? Nah. Tapi kalau kursi dewan 5 tahun akan datang, deg-degan pulang. Besaung pulang kita.